Tsayman chaykurmi ángel nirqan: Kushikuy María, Tayta Diospa kuyayninmi kanki. Kananpitaqa qishyaqmi rikakunki. Wawaykim yurinqa ullqu. Paypa hutinmi kanqa Jesús. Poderyuq kaptinmi runakuna niyanqa Diospa tsurin kanqanta. Paytam Tayta Dios churanqa mas mandaq kananpaq, unay kastan Davidtanaw. Paypa munayninchawmi qamkuna imayyaqpis kayanki. Pay munayyuq kanqanqa imayyaqpis manam ushakanqatsu. Runawan manaraq huntakarqa, ¿imanawpataq qishyaq rikakuuman? Espíritu Santo qamman shamuptinmi, Tayta Diospa munayninwan qishyaq rikakunki. Tsaymi Diospa Tsurin niyanqa runakuna wawaykipaq. Tsaynawmi kastayki Isabelpis, chakwanna kaykar, qishyakunqa. Paytam runakuna: "Qulluq warmim", niyarqan. Kay killawanqa huqta killanam qishyaq rikakunqan. Tayta Diospaqqa manam imapis ahatsu. Nuqallaaqa Diosllaapa munayninchawmi kallaa, pay munanqannaw kallaatsun. Tsaynaw niskiptinnam ángel aywakurqan. Ángel ninqanpita warayninkunanam María huklla alistakur aywarqan Isabelta watukaqnin. Zacariaswan Isabelqa taaraayarqan Judea provinciapa hallqan rikuqlla markachawmi. Wayinman chaykur Isabelta saludariptinnam, Isabelpa pachanchaw wamrapis kuyurqan. Tsaynam Espíritu Santopa munayninwan Isabel kushikurnin nirqan: "Benditam kanki. Llapan warmikunapita Tayta Dios qamta akrashurquyki. Qishyaq kaykanqayki wawaykipaq Tayta Dios imanawmi kushikun. Paypis benditum. Ima kushikuypaqmi Diosllaapa maman watukaykamanqayki. Saludamanqaykita wiyaykur, pachaachaw kaykaq wawaapis kuyushqam. Kushikuy. Tayta Diospa angelnin nishunqaykikunaqa llapanmi cumplinqa". Llapan shunqullaawanmi Tayta Diosta alabaykullaa. Salvakuq Tayta Dios Salvadorta kachamunanpaq kaqtam kushikuu. Llaanu shunquyuq kanqaatam Tayta Dios rikamashqa. Poderoso Tayta Diosmi nuqapaq rurashqa allaapa allikunata. Tayta Dios imaypis kuyapanmi munanqanta ruraq kaqkunataqa. Pipis mana ruranqankunatami poderninwan ruranqa. Runa tukuqkuna yarpaayanqankunata mana kaqmanmi churanqa, y mandakuqkunatam mandakuyanqanpita qarqunqa. Llaanu shunquyuqkunatanam yanapanqa, muchuychaw kaqkunatam imaykanpis faltaatsinqatsu. Mana kuyapaakuq riikukunatanam itsanqa qichurnin ushakaatsinqa. Israel runakunata kuyaparmi yarparaykanqalla yanapananpaq. Tsaynaw imayyaqpis kuyapaananpaqmi awnirqa unay awiluntsik Abrahamta y paypita miraqkunatapis. Isabel kaqchaw kimsa killanaw taararkurnam wayinpana María kutikurqan. Isabelpa killan tinkuskiptinnam qishyakurqan ullqu wamrata. Tsayta musyakurnam kastankuna y riqinakunqankunapis kushikuyarqan, Tayta Dios paypaq allita ruranqanta. Tsaypita semanayuqna wamra kaykaptinnam, Zacariaspa wayinman kastankuna aywayarqan, tsay wamranta uusunkunaman señalayaananpaq. Tsaychawmi taytanpa hutinllata churayta munayarqan. Isabelnam nirqan: "Manam tsaynaw hutin kanmantsu, Juan katsun hutinqa". Manam pipis kantsu kastaykikunachaw tsay hutiyuqqa. Zacariasnam huk takshalla tablachaw qillqarqan: "Juanmi hutinqa kanqa", nir. Tsaymi tsaychaw kaykaq runakuna espantakuyarqan. Tsaypitanam siiga hinan hora Zacariaspa shimin pashtaskiptin, Espíritu Santopa munayninwan parlar nirqan: Tayta Dios alabashqa katsun, payqa salvamaanantsikpaqnam kaykan. Mandu ruraqnin Davidpa kastankunapita munayyuq salvakuqmi yurinqa. Tsaynaw kananpaqmi unay profetakunawan musyatsimarqantsik. Tsaynawmi musyatsimarqantsik chikimaqnintsikkunapita hipimaanantsikpaq kanqanta. Abrahamta y unay kastantsikkunatapis awninqankunata manam qunqashqatsu. Paytam Tayta Dios awnirqan, hutsata ruratsimaqnintsikpita hipimaanantsikpaq, munanqanta mana mantsariypa ruranantsikpaq, y cada hunaqpis munanqannaw hutsaynaqllana kawanantsikpaq. Qam llullu wamra, salvakuqta chaskikuyaananpaq willakuptikim runakuna musyayanqa Diospa willakuqnin profeta kanqaykita. Qammi tantiyatsinki kunapita Tayta Dios perdonar runakunata salvananpaq kanqanta. Runakunata kuyaparmi Tayta Dios salvakuqta kachamunqa. Tsaymi salvakuq shamur tsakaychawnaw kawaqkunata tantiyatsinqa, hutsankunata haqirir alli kawaychawna kawakuyaananpaq. Tsay wamranqa wiñayllantam yachakurqan Dios munanqannaw kawayta. Tsunyaq hirkakunallachaw taararqan Diospa willakuyninta willakur qallaykunqanyaq.